Txoj kev tuaj noj ntses no ces nce roob nce hav raws li qhov nej pom no xwb na yom. Tab tom Lias Thiaum npaj yuav los mus nce tus ntaiv no rau saud, npawg Luj Kab tab tom laij xo ntawm no. Ntses coob tiag tiag. Kuv loj npawg Luj Kab nqa rawv no na. Luj Kab nqa rawv no na. Peb team no yog team uas yuav pais noj ntses nyob rau Nooj Zaj lawv zos. Nooj Zaj nej zos npe hu cas no? Noom Xam no yog? Ok, ces npaj siab na, peb team ngam no yuav pais noj ntses nyob rau pem Nooj Zaj lawv zos. Yawg no yog Nooj Zaj, yawg no npe hu cas? Tshaj Li, no ne. Ntxawg Hawj no ne. Mas Sej no ne. Luj Kab no ne. No ne. No ne. No ne. No ne. No ne. Ok, ces peb team ngam no caij lub Vivo no cia peb mam li tso peb phom ngam rau nej saib seb ntses yuav ntau npaum li cas na. Peb team ngam yuav tuaj pem noj ntses na, yog npawg Xum Cai yom. Peb pab pawg no tab tom tuaj mus noj ntses nyob rau ntawm lub zos Noom Xam no na. Noom Xam, ok. Peb muab cov dab tas loj loj ib xi no nej pom. Npaj siab saib pliag npawg Xum Cai ploj muag pais tua ntses kuv mam thaij rau nej saib na. Cas kuv tsis tawm. No rau, qhov tsis tawm ntawd ntses coob dhau tsis xav tawm xwb. Pom huab tiag tiag, kho siab tiag tiag. Pom kuv, pom kawg. Nyias thaij nyias video li. Tham mas xaj tiag tiag. Thiab nws tsis co na, thaij tsis co li os. Kuv tseem nyob txog lub tsev nyob nyob rau rau, lub tsev xov xyoob npog nplooj nyob puag nyob zoo. Pog yawg laus laus sawv ntawm ntug cub, niam sawv ua tshais tau tsis tau kaj ntug, xav txog ncaj ncees zoo siab ua luaj, txawm yog thaum ntawd yuav nyob txom nyem ntsuag. Peb ua si nplawg ntiag ntawm txiv lub xub ntiag, xav txog mas ua rau kuv kua muag ntws kiag. Yog tias muaj ib hnub, yog tias kuv tau mus, kuv xav rov qab pom lub tsev ua nplooj. Yog tias muaj ib hnub, Txoj kev peb tuaj pais noj ntses zoo no xwb na. Cov kwv tij txhua leej txhua tus, nej sim mus saib cov hav liaj nram he, txawj zoo nkauj sim neej tiag. Ua txoj kev nram Toom Lees nrad ntshe yog puas zoo nkauj yog. Hais tsuav cov nrad ces view. Na, tam sim no ces peb tuaj txog ntua na yom. Lub zos no yog Noom Xam yom. Ces peb tuaj txog ntua ces peb yuav kiam ub pob koos ces peb yuav pais tua ntses noj ntses ua si xwb na. Pom kawg. Npaj siab saib na. Peb caij tsheb maum npua pais tua ntses xwb na yom. Npaj siab saib peb phom ngam na. Phom ngam no tawm saib. Kuv twb tias kom txhob nyiam coob coob, nqis thawb thiab los. Nqis thawb thiab los mog. Tam no yog lawv cov yaj maj ces tsis tshua muaj zog, yog kuv nqis pas ko taw ceem no xwb na. Na, ntawm no ces peb caij lub yaj maj no pais noj ntses lawm. Txoj kev los tsis kav, nqis hav thiab nce toj tib si na. Nqis hav los nqis hav, nce toj los nce toj na yom. Peb yuav pais deb heev lauj, qhov no pais os. Pais os. Yog ntawm no yog txoj kev ntses tshaj plaws ntawd na. Yus tus qa cov lub tus kiab pua ne. Ok, peb tuaj txog ib tog kev na yom, peb coob heev li. Puag nram ub coob tsis tiag, tsis tuaj tawm tag tuaj li. Noj ntses, pab mas hnub no tsaus ntuj peb mus txog tom chaw noj ntses na. Yog kawg, ntev heev na, peb ib hnub na. Tuaj txog ntua puag tom ntug dej na. Qhov no yog cov hlua, cov hlua yog cov kaib uas coj kev. Pem no yog tus dej, dej daj heev, ntuj qhov los nag tag nrho xwb. Soj qab saib seb peb yuav pais tua tau dab tsi. Coob tiag tiag. Nyias rau siab ntso nyias pais nyias. Sab kiag yog. Tib si peb tuaj tau ib xuab moos no, ib xuab moos 30 yom. Txog txog li. Nroo siab no sab nraud ces txog lawm no. Coob tiag tiag, coob tiag tiag. Puas sab kwv? Puas sab kwv? Puas sab? Puas sab npawg Luj Kab? Puas sab? Puas sab? Puas sab npawg Xus Ncaij? Puas sab npawg Koj? Puas sab npawg? Ok. Ob yawg kwv na no. Puas sab npawg Tsheej thiab Phij Vais? Tsis xav hais lus li los poob qab tshaj plaws cov los. Peb yog 13 leeg na yom. Ces Phij Vais thiab npawg Tsheej nkawd yog ob yawg uas poob qab tshaj plaws na. Qhov kuv lawv qab no mas kuv los thaij xwb os. Npaj siab saib peb phum ngas na. Ok, tam sim no peb tuaj txog ntua rau ze rau chaw uas peb yuav so tua ntses lawm na yom. Yog li ntawd no tam sim no cov hluas tab tom npaj muab ib lub nplaum coj los mus xyuas seb ho zoo li cas na. Peb tab tom yuav npaj hlawv ntses tam sim no lawm. Saib cov hluas ua hauj lwm na, seb zoo li cas. Saib cov hluas ua hauj lwm na. Ntswg los? Ntswg los? Ua cas tsis ntswg na, qhov tob ho ntswg pem qhov nej koj xwb. Tus ntej yuav pas ko peb txhob nqis li. Ua ntses tawm lawm. Ua tsis muaj ntses tawm li a. Tsis muaj ntses tawm yog. Tuaj ntiav rau kuv ntsia, neb pom qhov ko xwb nram no thiaj li os. Ob tug peb tug me aiv. Pab. Tawm ntawd. Dawb vog tab sis cov me aiv xwb. Pem ntej pem, dawb vog pem ntej pem, npawg Xus Ncaij. Pem ntej pem ko. Puag tim qhov ces kaum puag kawg puag tim. Xus Ncaij tom koj pob tw tau na, Xus Ncaij. Tom koj pob tw tom no xwb ho, tom pob tw ho. Nub, npawg Tsheej. Tab tom npaj mus khaws ntses. Txoj kev tuaj noj ntses no ces nce roob nce hav raws li qhov nej pom no xwb na yom. Tab tom lias thiaum npaj yuav los mus nce tus ntaiv no rau saud, npawg Lub Kab tab tom laij xov ntawm no. Tus ntaiv no tsis yooj yim na. Kuv yuav thaij cov npawg no ib leeg nce lub zus no rau saud. Tsoom ywg, tej tooj no khuam xov tooj 30 lab hos kws, uas sib no thiaj li hos. Nej cov nphob dua los. Tsoom ywg, kwv tij, npawg Lub Kab maj mam os. Maj mam lawm, maj mam pais tsis txhob siab kub lawm. Kuv yuav nce pais lawm. Tab tom nqis kiag qhov no hauv lawm. Tsoom ywg, cuag nce ntuj qhov no hauv xwb. Cuag nqis ntuj, tsis nce ntuj. Npawg Lub Kab los tsis kam laij xov 24 xuab moos ib yam kuv thiab. Maj mam nqis lawm. Leej twg xav tuaj noj ntses ces yeej yog ua dab tsi ne, nyiam tiag tiag thiaj li kam tuaj lawm. Qhov no ces kuv thaij me ntsis rau nej saib xwb. Ntxov tsees na yom. Peb pw ib hmos tag kis no pom kev kiag lauj. Ces npawg Tsheej tseem pw ntawd, npawg Lub Kab tseem tib yawg. Tsis tau meej li. Nag hmo kuv pais tua lawm ob yawg nas txheeb no na. Nas txheeb noj txiv xyoob yom, nag hmo kuv pais tua pem, ua dab tsi ne, puag pem hauv dej pem. Ub, twb siav siav a, lawv twb de noj lawm. Peb yog nkawd de noj, ib tsis yog ob yawg nas txheeb. Nag hmo kuv pais tua noj txiv xyoob, nyias tsuas nyias tais no na, no yog npawg Kaus, Kaus Vaj Muas na. Ntses no na, nej tias tsis loj loj saib no na, loj tag npaum no los. No yog lawv hu tias pas xoom los sis tias dab tav, rau ob yawg ib nyuag me zog qhov no. No mas peb twb noj uas nto heev os. Au, cov ntses nto mus qhov twg tag lawm? No ne. Ha. Yog, txawm txhaj tsis nqa, ces kuv sim pais coj nej pais saib uas peb ib co uas lawv pw tom no na yom. Au, neb muab tsis pem koj, nej pw pem koj los? Tom no lawv pw pem os. Au, au. Nej pw no ne yog? Nej pw qhov no ne yog? Nyias pw nyias qhov na. Ib co pw sab pem no, pem daim ntaub pem no. Ib co pw pem no, ib co pw ntawm no, ces ib co pw tom tsev pheeb suab tom no. Ok, lub neej nyob zoo ib zoo no xwb kwv tij, tsis tau hauj lwm li. Ntses, cov no cov tag kis no peb cov mus mag na yom, ho cov peb yuav mus xyuas nplaum hlawv ne. No yog nqaij nas na yom. Nqaij nas ob tug nas txheeb, npawg Xoom Cai tab tom coj los txhoov ua dab tsi ne, yuav coj mus ua ub rau peb noj no. Daim ya tom koj lawm. Ob tug, qhov no yog cov uas nag hmo peb tuaj txog tsaus ntuj dej mus tsis daj, peb txhom qhov no xwb. Tab sis tag kis no sawv ntxov ces npawg Xoom Cai dej ntshiab ces yawg pais tua ces laib ntau tiag tiag. Tab tom noj mov lawm. No yog ntses pas xoom ci, mov koj puab yom, noj muaj zog no poj niam pw. No yog nqaij nas na, pas dub ci, yog hau hauv raj xyoob, no yog hau hauv kaus poom, no yog nqaij nas ib yam nkaus. Tus loj npawg Lub Kab nqa rawv no na, Lub Kab nqa rawv no na. Ces peb noj tshais tas peb mam li pais tua rau nej saib lawm. Qab tiag tiag. Tab tom xwm xam na yom, tab tom xwm xam seb yuav tua rau mus twg, vim rau qhov tias tam sim no ces dej daj heev lawm na ces peb tsis paub mus no rau qhov tias yog dej daj no ces koj tsis paub tias ntu twg yog ntu tob na yom, ces peb maub dub tua xwb na. Ho yog tias thaum uas dej ntshiab si no ces peb kuj paub tias qhov twg qhov xiav, qhov twg qhov muaj ntses tua qhov ntawd. Ib co zaum ntawm no npaj tos khaws ntses, ho ntawm no ces tab tom npaj yuav tauj xaim tam sim no lawm, npaj siab saib lawm. Muab mam, npaj nawb. Npaj nawb. Kam ncu tsis tawg. Npaj nawb. Npaj nawb. Npaj nawb. Npaj nawb. Ui. Ua ntsej, ua ntsej. Ua yau. Ua yau. Pem ib niag xwb a. Npaj nawb.